Ayan, good morning, mga lods. So, maglako tamu pamutan, e. Kagigising ku pa, ne, o. Alata naman. So, maranup na ku, ne, bengi pa. Nanu kaya ing almusal? Patuan taya i mother ni meglutu ne, ne. Ay, ini pala ing kwartu ku, mga lods. Tapus ing karela ya pin, ne. Ma! Manang ulam! Atyu keng lamesa, peglutu da na ka, balu ku kagising mu maranup ka, e. Penyingle da ka nasi, ating asan keng ampong babi. Milagro, peglutu na katamu mother. Kaganakan na yata. May dilig yata na bengi. Penyingle na ku pa kanu ampong asan, babi. Ay, Maryosep, kanyaman, e. Kaya kawari mu. Kagising tamu na, kanyaman pa mu. Kaya kawari naman na-solve. Ano ba? Di ba? Atin pin makatakap, o. Talaga, kaganakan, kaganakan mu aku. Nanu, uling yata mag-birthday na ku. Paglutu na ku, lawen taya, siyempre. Kanyaman ku ata mangan kanini. Siyempre, munus na pang gamat, ikayu naman. Dakal salamat kang ma ku, kaluguran na kung sobra, sobra na kung kaluguran. Atin nang babi, atin pang asan, e. Wow! O, ikayu kanyan, e. Muna kayu pa kaku, e, liliwentan, e. Ma ku naman. Ay? Rugu, i ma ku, ya pin ini. Ay, babi na. Ay, o, taba ya pa. Ay, asan la pin naman, ano, e, dilis. Nanu ing malapad ini? Ay, Maryosep, ma, pilalu ing nasi ku, binilug me rugu. Metung ya ing akmulan ini. O, ma ku, lawen ketchup ku, pati ketchup tipiran mu. Kanyaman ku pa matudtud. Kabala kagising ku, manyaman ku naman, manyaman naman i pamangku, uling. Ba ku na marugu. Masyadu mu na kung marugung tinipid. O, metung ya ing akmulan ini. Ay, Maryosep, ma. Salamat na. E, rugu. O, ma. E ku rugu balu mananu keng umpisan kanan. Ini ngepag mu kanaku. Ay, patung-patung ku ne kanini, tabang babi. Balaku ing daratang bung pork chop, o. Ampo reng asan mu, Maryosep, ma. Maragul la pa reng daliri ku. Ay, o. Metung ya ing akmulan ning binye mu kanaku, ma, e, Maryosep. O. Ay. Maryosep. O, yan. Tinauli ku ne rugu ing ketchup. Bakit ing alasan, ma? Maryosep, anamnam ku ne man mung masalese ing ketchup, ay. Naku, ma ku. 2023 na, lalu mu kung tipiran. Matipid na ku, at mas matipid ka yata. Maryosep, ma. Uli mu rugu ketchup, nya mu pekche kang kepa. Ay, kalinis na rugu ning pinggan ku, ne? Yari na ku rugu mengan. Kalinis na ing pinggan ku, ne? O, pwede na ing isakub pasibayu. Gage mu ne rugu wasan. Balu mu, tutu na na kung kaluguran talaga, ma ku, bagay ta. Pilalu ing inuman ku, lawen ing binye na rugu. Maryosep na. Minyad ku rugu ing inuman, kaya lawen ing binye na kanaku. Ay? Mal na kanu ing mineral, a. Naku naman, ma ku. E ku balu nung anak mu ku pa, o nanu. Ma ku naman, ma, balu ku ala kung obra. E mu na ku marugu makatipid-tipid makanini. O, ma. Uling mebakal la ku rugu. Inuman ku ne ing binye mung inuman. Ay. Naku, e ku na balu.